Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Deka Ma Jao, berdasarkan Lukas pasal 4 ayat 16 hingga ayat 30. Ayat renungan ada di ayat 24. Dan Dia bilang lai, "Beta kas tau sang bosong, sesungguhnya son ada nabi yang dihargai di dia pung tempat asal." Saudara-saudara, dari dolu-dolu ni ada sa orang yang selalu salah sangka, berpikir negatif deng orang laen yang hidup su maju atau su lebe bae. Nah, berpikir negatif dan salah sangka tu son bae. Karna kotong bisa tasala dalam bertindak ju. Dan nanti kotong sandiri yang rugi. Saudara-saudara, orang-orang di Nazaret, di Tuhan Yesus pung kampung tu, dong salah sangka deng Tuhan Yesus. Dong son akui kalo Tuhan Yesus tu Mesias. Karna dong su kanal waktu Tuhan Yesus masih kecil bersama-sama deng Yusuf dan Maria. Karmana ko Dia dari keluarga tukang kayu na sakarang su Mesias? Dong pikir negatif, dong pikir Tuhan Yesus tu hanya angka-angka diri sa. Jadi, dong tolak sang Tuhan Yesus dan son mau dengar tentang kebenaran firman Tuhan. Jadi dong rugi sendiri karna talalu tinggi hati. Padahal dong su lebih dulu kenal sang Tuhan Yesus. Dong deka ma sama ke jao. Jao karna son mangarti Tuhan pung cara untuk kasi salamat sang kotong samua. Sodara-sodara, dong pung kasalahan tu bukan sa dong tolak sang Tuhan Yesus, tapi dong pung cara pikir ju. Karmana ko dong bisa melihat Tuhan Yesus yang dulunya adalah dari orang yang biasa-biasa, miskin, tapi sakarang bilang Dia Mesias. Jadi dong tolak sang Dia. Sodara-sodara, jadi benar, tanpa ketulusan, tanpa iman, kotong sulit mangarti cara Tuhan menyapa manusia. Kotong tanpa sadar, kotong ju bisa tolak sang Tuhan Yesus. Karna kotong sonde hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Selain itu, kotong ni kadang-kadang lebe banyak menjadi orang yang son parna balajar. Waktu Tuhan Yesus ditolak di Dia pung kampung Nasaret, Dia kas tau sang kotong bilang, son ada nabi yang dihargai di dia pung kampung. Di sini jelas Tuhan Yesus balajar dari pengalaman-pengalaman para nabi. Jadi Tuhan Yesus kas tau sang kotong supaya kotong ju jang jadi orang yang son mau balajar. Kotong harus menjadi orang yang son barenti balajar tentang firman Tuhan dan balajar tentang pengalaman hidup sebagai orang beriman, mulai dari hal-hal yang kecil. Karena menjadi murid Tuhan Yesus tu son gampang. Bisa sa orang salah sangka sang kotong, berpikir negatif sang kotong, malah bisa fitnah sang kotong ju. "Weh, weh, bosong tau apa? Dia tu ang hanya angka-angka diri sa, bikin diri ke hebat-hebat sa, padahal sonde, biasa-biasa sa, dari keluarga biasa-biasa sa." Nah, saudara-saudara, jadi belajar tentang firman Tuhan, belajar dari pengalaman hidup sebagai orang beriman, mulai dari hal-hal yang kecil tu penting, supaya kalau kotong menghadapi tantangan, kotong bisa menjadi lebih bijaksana untuk atasi. Karena menjadi murid Tuhan Yesus tu perlu pengorbanan. Karena kebenaran firman Tuhan ju harus terus dilanjutkan lewat kata dan perbuatan yang mengasihi, bahkan terhadap orang yang berpikir negatif terhadap kotong. Jang ko kotong deka ma sama ke jao, apalai jao dari kebenaran Tuhan Yesus, kebenaran firman Tuhan. Tuhan mau supaya kotong semua bisa menjadi orang-orang yang terus bersaksi tentang kebenaran firman Tuhan. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.